Aci mitceto kicikw micta kicitew. Eckam ati micta ikactewa sipia. Micta pakatamowok awesisak. Aci itew mos: Nin, arimatc micta niparin nipi, ni ka minikwan. Mokahosiw kewir kiciweritam: Nama aci ni ki makonaw names, aka e takok nipi. Esipan wir itew: Nama takon nipi kitci nipiwitaian ni mitcimim. Nama aci ni ki miro kotcikan. Nama ni sapin e iskwatawian mictikok. Minawatc wir wakoc itew: Ni micta kitaweriten. Ni ka misken nipi. Ickwa aci miskamane, ki ka pe natcipahitinawaw. Aci matcaw wakoc. Pimotew. Nantonam nipiriw. Aitapiw. Kek aci miskam cipiciriw. A, micta miro nipi. Arimatc tca ni ka natcipahawok kotakihik, kewirawaw kitci pe nta minikwetcik. Epwamoci matcaian ni ka arwepin memantcic. Tapwe tca arwepiw wakoc. Osam tca e ici micta arwepitc, aci ati micta kitimiw. Kek itew: Wa! Ekota ota ke tacikeian. Kicpin kewirawaw pakatamowate, kewirawaw kata pe natawapatamok mitowi nin. Peikw pirecica ki pe nosaneko. Wi nta witamowew kotakihi awesisa ite e ici acterik cipiciriw, kewirawaw kitci pe nta minikwetcik. Pe iciwirikowok tca pirecica neta cipicik. Aci tca anta kewirawaw kata ki minikwewok nipiriw. Kek wapamewok wakoca e taci niparitci. Ati natawapamewok. Itew tca anaha mos anihi wakoca: A, ekote ni e totaman e witcihatcik ki kwimesak. Ki micta pehitinan kitci pe nta witaman, e micta sa ici pakatamoiak. Kir tca ekota e tacikein. Kiraskiw ni anaha wakoc: Nit arwepitai meka ni epwamoci natcipahitakok, kitci witamatakok e ki miskaman nipi. Aci itew mos: Ki kiraskin ni. Itewok aniki awesisak wakoca: Nama ni wewerita ki otci totawinan. Nama aci ki ka okwimesimitinan. Matcaw wakoc e micta cikeritak. Micta cikerimitisow. Iteritam wakoc. Tcipakwew. Micta ki otamirow kitci micta wikacinik. Ka ickwa tca kicinekwetc, aci itew pirecica: Matca nta witamowik kekociciriw e ki ocitaian wirawaw otci. Ka pe takocinitcik awesisak, aci ki ati arimwew wakoc: Ni micta cikeriten aka wewerita ki otci totatakok. E wapatiritakok nin e okwimesimitakok, kiapatc ki tcipakwatitinawaw. Itew meka mos: Ehe, tapwe kicpin iteritaman kitci miro totakein, ki ka kackitan kitci mirotehein. Ekoni kaskina e micta mireritakik tapickotc e ki okwimesimititcik, acitc e takonik miro cipiciriw ke minikwetcik.